Ekwe bar iọkwe koṃ, rainin ikōṇaan katakin koṃ kilen ukōt color in poster ak pepa eo aṃ ilo project eo ilo GIMP, okay? Ilo program in rej ba GIMP. Ṃoktata etal ñan GIMP, im jenaaj kōpeḷḷọke ṃōk. Ekkā wōt ñe ña ij kōpooj juon poster, ekwe, ej juon mouj background eo. Innām ña ij etal im ukōti ñan blue ak būrōrō, aṃ wōt pepe. Okay, eñṇe elōñ juon aṃ pepa ak poster mouj. Im bōlen kwōj ba ña ikōṇaan bwe en lukkuun lōñ bwijin color ko relukkuun eṃṃan im lukkuun aiboojoj, okay? Men eo kwōmaroñ kōṃṃane, elōñ bwijin men ko kwōmaroñ kōṃṃane ak ṃoktata jen ba bōlen kwōj ba ikōṇaan bwe en color blue, blue wōt, okay? Okay, men eo kwōnaaj kōṃṃane, kwōnaaj etal ñan ijo, elōñ bwijin kein jerbal ije. Im kwōlo ke jukweea eo tuṃaan, im juon jukweea tulik. Ekwe eñin ej poster eo aṃ. Okay, ṃoktata ña inaaj etal ñan jukweea eo tuṃaan. Click, im ba, okay, ña ikōṇaan juon poster blue. Eṃṃan, okay, eñṇe blue. Im eḷaññe eṃṃan kwōmaroñ bar kāālōt blue ije. Innām ba, okay. Kiiō, kwōnaaj etal ñan jukweea eo tulik. Im kōṃṃan ejja men eo wōt, etal ñan blue. Innām jipedi blue eo ije. Kiiō jipedi okay. Kiiō kwōnaaj etal ñan menu ijo tulōñ. Im kwōnaaj etal ñan file. Etal ñan, joḷọk bōd, new. Im enaaj ba kwōkōṇaan ke kōṃṃan juon poster kāāl, ejiṃwe, okay, eṃṃan, im eñṇe, ewōr juon aṃ poster blue, okay? Im eñin wāween aṃ ukōt color eo, im ñe kwōkōṇaan kōṃṃan bar juon poster im ba, ejjab eṃṃan blue, bar rọọl ñan jukweea eo tuṃaan, im ba bōlen eṃṃan green, okay? Etal ñan im ba okay. Etal ñan jukweea eo tulik, im ba green. Eñṇe, okay. Kōṃṃan bar juon ilo file, kwōnaaj etal ñan new. Okay, eṃṃan, ejejjet, eñṇe, im eñṇe. So ewōr juon jukweea green, elōñ juon blue, joḷọk bōd ije, im juon mouj. Okay. Wāween eo juon im kwōmaroñ ukōti color eo, bōlen kwōj ba, ebwe juon color ak ikōṇaan bwe en āinwōt juon, etan, juon rainbow, okay, juon iia, okay, elukkuun bwijin color ko relukkuun eṃṃan. Okay, well, men eo kwōmaroñ kōṃṃane, kwōnaaj etal ñan ijo ilo rājet eo anmooṇ, im elōñ bwijin men ko kwōmaroñ kōṃṃane, bōlen kwōj ba, oh, custom, okay, im wāween aṃ naaj jāniji ak wūnoki pepa eo, kwōj etal ñan ije, im jipedi men in me ej ba gradient tool, jipedi, im kiiō rej ḷoore, kōttar ñe ewōr aṃ kein wūno, okay, aṃ paintbrush. Kiiō kwōj ba bōlen ij jino jān ije, wanlaḷḷọk kōṃṃan juon line, warrar. Ejjeḷọk wōt deọun. Elukkuun eṃṃan, okay? Elukkuun aiboojoj, okay? Bōlen ejjab eṃṃan ippaṃ, kwōj ba delete. Bōlen kwōkōṇaan kāālōt men in. Abstract kein kajuon. Im jino jān ije, wanlaḷḷọk. Blue im yellow, bōlen ejjab eṃṃan, kwōj ba ña ikōṇaan jino jān laḷ im wanlōñ. Im eñṇe elōñ bwijin kain color kwōmaroñ kōṃṃane. Bar rọọl im delete. Elōñ bwijin kain, elōñ juon rej ṇa etan coffee. Color brown im mouj, ñe ennọ coffee ippān. Elōñ bwijin āt ko rej ba blue sea, abstract flare, būrōrō āinwōt violet, pastel, elōñ bwijin, oh, tropical, eñṇe, eṃṃan ñan ri-Ṃajeḷ. So, elōñ bwijin kain, oh, āinwōt rasta, okay? Elōñ bwijin color ko kwōmaroñ kāālōte ije, ilo rājet eo ije. Keememej wōt ṃokta jān aṃ jino wūno, kwōj aikuj etal ñan rājet eo anmiiñ im kāālōt men eo rej ba gradient tool, im kiiō kwōj kōttar ñe kwōj wūnoki pepa eo, okay? Im eñin wāween ukōt color in poster eo aṃ ilo GIMP. Koṃṃool tata, im keememej bwe jouj eo mour eo.